Prezidente eleitu José Ramos Horta hala'o enkontru ho CEO Sunda Gas, hodi ko'alia kona-ba sira-nia atividade no mós esplorasaun mina iha tasi Timor. Enkontru ne'e hala'o iha Gabinete Nobel da Paz, Farol, tersa ne'e. Hafoin remata sorumutu ho CEO Sunda Gas ba jornalista sira, Prezidente eleitu José Ramos Horta dehan, iha grupu ida ligadu ho esplorasaun mina iha tasi Timor, mai briefing ba nia kona-ba sira-nia atividade. Bom, primeiru, ne'e ho grupu ida ligadu ho esplorasaun mina iha tasi Timor, sira mai de'it halo briefing ba ha'u kona-ba sira-nia atividade, ne'e kompañia Timor ida. Señór Marco Leo ha'u-nia ema tékniku inglés, bazeadu iha Singapura, ne'ebé servisu ho grupu investidór timorense, ne'ebé buka halo esplorasaun mina gás iha tasi Timor. Ne'e só para hanesan update de'it ba ha'u, ha'u hanesan rona de'it, tanba ne'e la'ós ha'u-nia área. I sira klaru kolaborasaun. Horta informa kona-ba prosesu kontratu ba mina matan Bayu Undan ne'ebé sei termina iha agostu ou setembru nia laran, nia rasik ladún akompaña ho di'ak prosesu ne'e. Entretantu, CEO Sunda Gas, Andy Butler hateten, diskusaun ne'e hanesan oportunidade boot ba kompañia Sunda Gas. We operate and run a production sharing contract offshore in Timor-Leste with a very exciting discovery of gas called Chuditch. Chuditch sits south of Greater Sunrise and east of Bayu-Undan, and I've been discussing with His Excellency this morning the opportunity to and the potential of that field and the opportunity to develop it as a significant contributor to Timor-Leste in the future. Kompañia Sunda Gas realiza ona renovasaun kontratu ho Governu Timor-Leste iha loron 8 fulan novembru tinan 2019. Crisozono Magalhães, STL News.